Cosa go fato? Go e carte, a primiera, sete beo, coi danari. Gavaria fato anca Napoli de quatro, se ti come el to soito no te gavesi vuo l'aso de danari. Eh, Matteo, se sa, la fortuna bacia i belli. Casomai xe el so e baucota. E po vara, qua xe buio pesto. Tasi! Tasi cosa? Tasi! Che te go visto anca ti. Mi no, eh? No me par. Se, figurate se te vedi calcosa. Ma chi che xe, ghe xe calcuni? Ciama Fabea. Fabea, mi senti? Passo. Forte e chiaro, me nota. Abbiamo avvistato qualcuno che si aggira nella nostra zona. Passo. Mi sto avvicinando, vedo addirittura due persone. Sacra non calda, ea ghe ne vede do! Maria Vergine, a sarà na banda? Non importa, noi siamo pronti a tutto. Anca ti, Fabea? Anca mi, passo. Delinquente, te faso vedar mi! A te ne dao tante, a te bato co a frusta! Bruto cativo! Ai! Crea un sato! A te impeniso de tangare! Sì, ma anca vialtri, sì, indó, gavevi da capirlo che iero mi, ostrega! Indó, co una che no ghe vede! E ora xe tuta colpa tua, no? Tasi che no se gavemo fato tanto mae! Vialtri parlè, ma mi e go ciapae. Par forsa, finché te te difendi co a frusta da cusina! Scolta! Pitosto, tra poco xe l'alba. Varda quando che xe el nostro prosimo turno qua dal casel. Sì, però prosimo giro ndemo via in tre, parché no go intension de ciaparle n'altra volta. A go perso el foglieto, ma me ricordo che el prosimo turno iera el 25 de lujo. Ciò, ma no xe el giorno de Tuta na Capea? Parché, i la fa anca sto ano? Certo, presso la Festa del Pomodoro. E ora se o perdimo? Ciò, ma meti che i me imita sul palco e me toe in giro. No se vedemo gnanca. E va ben, dai, se o faremo contare.